Bas sada kuta lit sada keluarga. Keluarga enda e me bapa ras nande Bintang. Perbahan anak sintua si dilaki gelarna Bintang. Umurna kira-kira 10 tahun. Anak si peduaken si diberu umurna kira-kira 1 tahun. Pendahin bapa ras nande Bintang paksa si e seh kal meserana. Nande Bintang nuan-nuan ku juma, tambah si bapa Bintang dahinna erpola. Bintang enda seh kal gutulna, suruh sekolah seh kal mekisatna. Dahinna nebu-nebu nande ras bapana, kai pe pindona la tertogan. Bas sada wari idilo nande Bintang me si Bintang, nemani ia muat lau ku baluren, la ndauh bas kuta nari. "O tanakku, temani aku muat lau," nina nandena. Bagi si mekisat me si Bintang ngikuti nandena ku baluren. Babana me kuran si enggo pultak pantilna. Seh bas ingan muat lau ndai, iisina me kuran ndai, la mbera-mbera dem. Nande si Bintang tadingkenna me si Bintang i bas ingan muat lau ndai. Reh nina, "Nakku, isindu lau ena ya, aku ntah ku kerangen kentisik, lit buatenku," nina erbelas. Janah si Bintang ngisi lau ndai, perbahan la diatekenna kepeken kuran si nipakena ndai pultak. Jenari erbelas me si Bintang. "O mak, mak, la dem-dem," nina si Bintang. E maka reh me nina nandena janah erdalin, "Demko, demko, ningen saja," nina nandena man Bintang. Erjawab ka me si Bintang, "La nggit mak," nina Bintang mulihi. "Belasken saja lalap, demko, demko, ningen nakku," nina nande Bintang enggo mulai bene-bene sorana i kerangen. Jenari reh me ukur si Bintang ndarami nandena ku kerangen. Perbahan lanai begina sora nandena, "Mak," nina janahna tangis. Seh i kerangen reh me udan meder ras kilap bage pe rikut ras lenggurna. Paksa reh kilat lit cahaya. Idahna me buk bali ras buk nandena sangkut i bas deher buluh. Janah lit sora ibegina, gang renggang renggang, reh gegehna reh dekahna. Janah ibegina me sora e. "Ise daramenndu ku jenda?" nina begi sora e. Reh nina si Bintang, "Ndarami mamakku ateku. Perban bapakku i rumah ras lit denga agiku kitik denga," nina si Bintang. E maka nina sora ndai, "Aku si mada kerangen enda, nandendu enggo kupan. Sebab asa kai anak-anak si gutul nandena kupan. Kam pe adi gutul denga kupan," nina sora ndai. Je maka enggo idah si Bintang me dungna kai si ersora e. Matana cahar kal, ipenna seh kal terapna bagi ipen singa. Ras adi erdalan ia, taneh e pe ikut ergetar. Janah lit sorana, "Gang renggang renggang," e me batu renggang. Jenari Bintang pe ngaku salah, "Lanai aku gutul," nina erbelas, janahna tangis. E maka erbelas me si mada kerangen, e me kap si batu renggang. "To mulih kam, kelengi bapa ras agindu, sebab nandendu enggo i bas beltekku," nina. "Adi la kam gutul, dat kesangapen kam nggeluh, adi nandendu enggo i bas beltekku," nina nini si mada kerangen man Bintang. "Tapi adi kam pe gutul denga, kam pe kupan ka bali ras nandendu," nina batu renggang. E maka mulih me si Bintang ku rumah. Mulih i kerangen nari, si Bintang tutus atena nggeluh. Ikelengina me bapa ras agina. Seh maka jore nggeluhna ras bapa bage pe agina. Turin-turin enda biasana ibereken man danak-danak, segelah ia ula gutul seh ngasa ia mbelin. Meteh tanggung jawab, nggeluh i bas keluarga bage pe i bas si nterem. Sibar endam turin-turinna. Man kam nande bapa turang senina, ula lupa dukungndu channelta enda gelah banci terus berkembang guna mbarken suku Karo ku kalak si nterem. Alu tekanndu tombol like ras bagikenndu ku teman meriah gelah turin-turin si bagenda rupana tetap lestari. Ras ula lupa tekanndu tulisen subscribe si warna megara. Ntah lit kekurangen bage pe kekeliruan banci itambahkenndu i kolom komentar. Lebih kurangna aku mindo maaf. Bujur, mejuah-juah kita kerina.